Чуть солнышко попадает, они сразу становятся яркими, красивыми, потому что это уже не краска, это уже как бы специальная компьютерная такая графика, которая даёт возможность не реставрировать. Каждый год мы их красили. Быдӧс уджжез мунісӧ проект сьӧрті. Аварийнӧй состояннё йылісь ӧні туйӧ вунӧтны. Вӧлісӧ видзӧтӧмӧсь быдӧс сорасьӧм местаэз, кӧднӧ коліс зэмлявны. Колян годӧ Кудымкарись мемориальнӧй комплекс вылын помалісӧ быдӧс реставрационнӧй уджжез. Мы подготовили памятник, мы его отреставрировали. На сегодняшний день у нас остались косметические работы, которые связаны с тем, что подпорную стенку нужно будет привести в порядок, покрасить. Ну и, соответственно, сделать небольшую уборку для того, чтобы можно было достойно встретить и День Победы, и наших ветеранов, которые будут присутствовать здесь 9 мая. Эм видеонаблюдение. Быдӧс сьӧрын синйӧны. Мемориалсӧ администрация видзӧ аслас торья контроль увтын. Победалісь локтан лунсӧ татӧн таво пондасӧ пырӧтны быдӧнныс орччӧн. Площадка эта понда лӧсьӧтӧм. Поспуэс керӧмӧсь. Кольччис дзир весӧтны, но эта невна сёрӧнжык. Позьӧ надейтчыны, мый басӧка лӧсьӧтӧм мемориальнӧй комплекс дынын таво бӧра ӧксясӧ уна отир. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.